ꓞꓳ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓪꓰ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓫꓬꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗꓷ ꓗꓴꓷꓼ ꓮꓲ-ꓳ-ꓪ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓥꓪꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ 35 ꓣꓳ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬ ꓟꓯꓻ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓙꓱꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓶꓻ ꓤ ꓚ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗꓷ ꓗꓴꓷꓼ ꓮꓲ-ꓳ-ꓪ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓥꓪꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ 35 ꓣꓳ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓻ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓙꓴꓽ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ 5 ꓦ 22 ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ 5 ꓦ 21 ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓣꓲ-ꓩꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓫꓵꓻ ꓘꓪꓽ ꓡꓲ ꓟ ꓥꓪꓽ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓥ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓓꓻ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓺꓼ ꓡꓳ꓿ ꓖꓣꓲ-ꓩꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓲ-ꓟꓴ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓖꓴ ꓟꓶꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓺꓼ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬ ꓐꓶ ꓬꓲꓼ ꓖꓴ ꓟꓶꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓴ ꓟꓯꓻ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓓꓽ ꓟ ꓦ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓙꓱꓽ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓶꓻ ꓤ ꓚ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ 5 ꓦ 22 ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓙꓴꓽ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓟꓯꓻ ꓔꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓓꓽ ꓟ ꓦ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓢ ꓦꓲ ꓐꓬ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ The Standard Time Daily News ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓺꓼ ꓡꓳ꓿ 5 ꓦ 25 ꓠꓬꓲ꓾ 26 ꓠꓬꓲ꓾ 27 ꓠꓬꓲ ꓔꓯꓹ ꓬꓯꓼ ꓡꓳ ꓒꓱ꓾ ꓟꓲ ꓐꓴ꓾ ꓛꓬꓼ꓾ ꓠꓬ ꓪꓴ꓾ ꓑ ꓘꓴ ꓗꓴ꓾ ꓟꓴ ꓬꓰ꓾ ꓫꓴꓷ ꓐꓴ꓾ ꓢꓲ ꓗꓷ꓾ ꓟꓬꓲ ꓛꓬ꓾ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓡ꓾ ꓚꓬꓴ ꓢꓯꓼ꓾ ꓟꓯꓻ ꓓꓯ ꓡꓰ꓾ ꓔꓳ ꓙꓲ꓾ ꓗꓷ ꓡꓳ꓾ ꓑꓰ ꓡꓳ꓾ ꓠꓲ ꓑꓲ ꓓꓳ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓟꓯꓸ ꓔꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓦ ꓦ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓴ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓫꓬꓼ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢ ꓟꓳ꓿